Kitabu cha Nyakati cha Kwanza, muryango ni wa 17. Ahadi ya Mulungu kwa Daudi. Vikara Daudi arihokala adzaishi nyumbani mwakwe kwa muda, wamwamba nabii Nathani, "Lola, mimi ninaishi kahi za nyumba ya mierezi, naro sanduku ra kilagane ra Bwana ri kahi za hema." Nathani akimwamba Daudi, "H'aya, henda gosini garigo moyoni mwako, mana Mulungu a hamwenga nawe." Ela usiku uwo wenye, neno ra Mulungu rikimudzirira Nathani kuamba, "Enda ukamwambe muhumiki wangu Daudi kukala, Bwana anaamba vivi, 'K'undaniakira mimi nyumba ya kuishi. Hangu niamboze Iziraeli Misiri hatha vivi, sidzakala nyumbani. Ela kila nendaho nidzakala nikiishi hemani. Vidze, kila hat'u nirihokwenda na Iziraeli yosi, nanena neno rorosi na mumwenga waho wa alamuli a Iziraeli, niriyemulagiza aatsundze at'u angu na kwamba, "Mbona k'amudzanijengera nyumba ya mierezi?"' Vikara kamwambire muhumiki wangu Daudi, Bwana wa majeshi anaamba vivi, 'Mimi nakwamboza urisani, urikokala unarisa ng'ondzi, ili ukaathawale at'u angu Aiziraeli, nami nidzakala hamwenga nawe kosi urikokwenda, na nidzaanonga-nonga mahodhi yosi mberezo. Nami nindarihenda dzinaro rikale here madzina ga at'u abomu haha dhuniani. Nami nindatsagulira at'u angu Aiziraeli hat'u ha kuishi, niaike haho, ili maishi hat'u hao enye, nao k'amandauswa kaheri, na at'u ai k'amandaatesa kaheri, here ho chaho, nirihotsagula alamuli malongoze at'u angu Aiziraeli. Nami nindaashinda maadui ao kwako osi. Kidza ninatangaza kukala Bwana andaihenda nyumbayo ikale nyumba ya athawali. Sikuzo zikigoma, na ukizikwa na akareo, ndarungaraza mut'u wa lukolo lwa kwako, ahale hat'uho. Ye andakala ni mumwenga wa anao mwenye, nami ndauhenda uthawaliwe ukale imara. Ye ndiye andiyenijengera nyumba, nami ndauhenda uthawaliwe ukale imara kare na kare. Mimi ndakala babaye, naye andakala mwanangu. Sindaricha kumuhendza bule, here nirizhoricha kumuhendza iye ariyekala kabila ya uwe. Ela nindamuimarisha nyumbani mwangu, na kahi za uthawali wangu, kare na kare. Na kihiche cha endzi kindaimarishwa kare na kare.'" Bai Nathani akimwambira Daudi maneno gaga gosi, kulengana na maono gosi arigokala adzaganyeswa. Voyo ra Daudi. Gonya muthawali Daudi achenda kelesi mbere za Bwana akimwamba, "Ni h'ani mino, h'e Bwana Mulungu, na adamu angu ni ano h'ani, hatha udzanifisha haho niriho? Ela here kwamba vizho were k'avitosha kare, h'e Mulungu, udzanena kaheri dzulu za nyumba yangu mimi muhumikio. Udzanilola here mut'u mubomu sana kahi za anadamu. H'e Bwana Mulungu, mino Daudi muhumikio nikwambireni kaheri, kwa kuniishimu vino, kwani uwe unanimanya t'o mimi muhumikio. H'e Bwana, kwa ut'u wa muhumikio na kwa mahendzogo, udzahenda gaga maut'u mabomu gosi, ili gosi gamanyikane. H'e Bwana, k'akuna mungine here uwe, k'akuna Mulungu mungine isiokala uwe, here urizhosikira na masikiro gehu. Ni taifa hiro hano dhuniani ririro here at'u a Iziraeli? Riro ni taifa ririro uwe warikombola rikale rako kwa ut'u wa dzinaro. Warihendera maut'u mabomu ga kwangalaza na ga kwagosha, kwa kuinga mataifa mbere za at'uo uriowakombola kula Misiri. Waahendya at'uo Iziraeli makale at'uo kare na kare, na uwe Bwana, udzakala Mulungu wao. Vikara Bwana, riryahu neno udzirorinena dzulu za mimi muhumikio na dzulu za nyumba yangu, narithimire kare na kare. Henda here urizhonena, na dzinaro narikale imara, kidza rilikwe kare na kare. At'u mandaamba, 'Bwana wa majeshi, Mulungu wa Iziraeli, ndiye Mulungu dzulu za Iziraeli, na nyumba ya muhumikio Daudi indakala imara mberezo.' Kwa kukala we Mulungu wangu udzanigunulira mimi muhumikio kukala undanijengera nyumba. Bai mimi muhumikio nidzapata nguvu za kuvoya mberezo. Vikara h'e Bwana, we h'akeo Mulungu, nawe udzamuahidi muhumikio maut'u gaga madzo. Vikara vivi h'e Bwana, udzatosa kuihasa nyumba ya muhumikio, idime kukala mberezo kare na kare. Kwani uwe Bwana udzaihasa, nayo indahaswa kare na kare."